جی، اسٹ تو دادے قربانی نا عید مریکک، دا ننا سمجھو دین ئنا حساب آ بھاز بھلو دے ئس سمجھنگک۔ اور دا کہ ارے بندہ نا تینا اللہ تون محبت نا دے، کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ءِ کہ ہر وخت اللہ تعالیٰ پارے کہ تینا محبت نا اظہار ءِ کرک تو نے تینا جوان انگا دوست انگا گڑا ءِ کن کن خیرات کرک، تو اے تینا مار ءِ ہرفے، ہندا خیرات ٹی کہ ای تڑیوہ تہ، ہمے ٹی ہندا میڷ بسک کہ میڷ تڑنگا۔ تو ہمے نا زی آ نن اینو اسکان کہ ارے تینا دا بھلا عید ءِ کہ ارے نن تینا محبت ءِ تینا اللہ تون، اینا نبی تون نا اظہار ءِ کینہ، ہندا عید ءِ منائفنہ۔ اور عید اسہ خوشی نا دے سے، مگر دادے کہ نن سمجھنہ کہ ننا خوشی داسہ افک، انتئے بلوچستان کل تقریباً دیر ٹی بڈانے، علاقہ آک ننا دیر ٹی بڈانو، مخلوق آک وفات کرینو، تو دا لحاظ ٹی سمجھیوہ کہ خوشی نا دے اس نن کن افک۔ دا خو ننا مہمانکو، سنگت آک اسٹ ایلو آ کارہ ہمے روایت نا حساب آ، مگر اے حساب اٹ کہ نن ہرنہ اینو ننا علاقہ کہ ارے افسوس زدہ ءِ، اراک کہ ارے کل ڈبانو، مخلوق آک وفات کرینو، تو اے حساب ٹی سمجھیوہ کہ اینو نا دے ننا خوشی نا دے اس افک، ننا است آک، ننا علاقہ نا است تینا علاقہ تون ءِ، تینا مخلوق تون ءِ، ہمے مخلوق کہ اینو ایفتا اراک تمانو، ایفتا اراتے ٹی ہلاکت آک مسنو، تو ای سمجھیوہ کہ ننا عید ایفتے تون ءِ، اینو خوشی نا عید اس افک۔ اور اینا علاوہ کہ ننا مخلوق کہ گمشدہ تے، مسنگ پیپل آکو ننا، ایفتے تون ءِ کہ اے لمہ، اے ایڑ، اے مسڑ تینا دروازہ تے ہُررہ کہ ننا لال آک، ننا باوہ، ننا ایلم، ننا مار بروئے اور عید ءِ نن تون منائفوئے، تو ننا است آک ہمے لمہ، ایڑ و مسڑ تون ءِ کہ ہمے دا وخت آ تکلیف ٹی ءُ۔ اور ای سمجھیوہ دا وخت آ سرکار ہم کوشش کننگ ٹی کہ دا مسئلہ ءِ حل کے، وفاق ہم کوشش کننگ ٹی ءِ، صوبائی گورنمنٹ ہم کوشش کننگ ٹی ءِ۔ بس اللہ کے کہ ننا نم کن آسانی مرے، مون آ نا دیک نن کے جوان مریر، ننا نما زندگیک جوان مریر، ننا قوم آتا آبادی نا کنڈ آ کار۔ وفاق خالی ہمے ہندن کہ مست ننے ہمے جوان انگا لوز آتتون خوش تخاکہ۔ اینو ہم کنا خیال پرائم منسٹر صاحب دا کرے کہ پائک بلوچستان تون ای افسوس کیو، مگر انت افسوس اسے؟ افسوس اے وخت آ مریک کہ نی ریلیف اس ایت، نی علاقہ داسہ ہم پی ڈی ایم اے بلوچستان گورنمنٹ تینے آن کوشش کننگ ٹی ءِ، مگر وفاق نا کنڈ آن تاسکان دنو ہچو مدد اس بتنے کہ دا مخلوق آتا اراتے کن یا دا مخلوق آتا کہ اراک تمانو دافتے کن فوراً و ریلیف اس، انتئے دا وخت آ ایمرجنسی پیکج نا ضرورت ءِ کہ ہر کس ءِ ارغ اراٹی افک یا اینا ارا اینو تمانے آسمان نا شیف آ تولوک ءِ، تو ای سمجھیوہ ایفتے کن اول گڑاس مرے، اینان پد پدا انت اس کہ مونا دا کیرہ، خالی توار آتون یا ہیت آتون مفکک، باید کہ عملیہ پارہ گڑاس کیر۔